Kardom dei ho, Karbi Anglong arat kedo-an aphan. Pini kachethan ponji alam lake monit atum akai alam. Lapen monit atum akai kopi alam ma pulote, keduk ahut kosonsi dobom, lapen keplang, plangdet aphi lo pulote kosonsi monit atum dobom nangjima. Lapen monit angbong pen plangdet aphi kosonsi do nangji, lapen Arnam along pen monit atum plang-o aphi dobom ahut kosonsi kedo nangjima. Si ladak itum non kachethan pon kechokche kelele an ke diya po pusi ning kelo. Lasi a video le itum non pangcheng pon nang. Aphrangsi ke ilitum keduk alam le chethan pon nang. Laso apotsi, laso pen det ako la puthot monit atum plangdet aphi kosonsi keduk kethak nangjima, laso alam le chethan pon chulo nang. Lalo, ilitum keduk ahut dobom pulote lahenlo, ilitum kecho kejun lapen keklem kedam, monit pen kachingki kachethan, lahai hui isi apor mate alimit itum do nangji. Lalo, ilitum monit atum, jasemet keduk a-family atum kechematha ilitum do, tangka kedambom vangbom pu puta itum mathaji, lapen monit achethe ke itum thang kipu the puta chipuji. Lason angthaksi kaprek kaprek ilitum keduk atum ta do. Lalo, accha, ilitum aphan, itum achethe aphansi itum penang ana monit atum ke kachingki do lason, monit atum alak thang ta chipu the pusi pupo. Alamang lata ahokji, lapen ahokpo mene. Seta langnon, monit atum aphan kanghon the nai do Arnam atum ta. Ilitum monit atum hedi lason family pu ahormu along do. Itum keklem kedam chokche along. Lasi family chelong abang ke komane jongsi chokche pusitame laso family aphan ke Arnam ke inut aphan adai en unlo. Lapen komat ma kechokche alat hala aphan kaprek aphan kaprok pusitame un. Lasi lake Arnam atum kangsai alam lo, ta monit atum abang betul la. Monit atum abang lahenlo chingki chethan pen jongsi chongthui chobai pulotangte, ilitum laso monit aphan abang komane atum ke thengdet tahai, kaprek kaprek an akeheno anta mathadet tahai, hailo. Lasi lahenlo ilitum, jasemet abang ke ilitum ahir itum aphan hedi Arnam atum ta lapu-an pini rere, puthot ilitum keklem kedam along kechokche do ili. Ilitum chechinidet aphan choronvet, ilitum kachematha chini-o aphan choronvet. Lalo, lasi keduk keplang, ala keplang atum amonit pen ta itum kachingki kachethan un pamilai kenangsot, lapen dukbom ahut tame ilitum Arnam aphan ning chipathe pen kaike keduk kethak kenangsot. Lata isonlo. Lasi langnon itum Arnam atum ke keduk keplang anta achethe nangkepi ta homan lo, lapen kecho kejun nangji asot anta homan lo, lapen keklem kedam nangji ta koson mata isivet lo. Puthot ilitum monit atum si dak a-difference si prekchot lo. Lasi ilitum dukbom atum sitame ning oi nangne, nanglitum jongsi kematha kengding kengsiat pulotangte, nangli inut akai along, unit ta Tamil Nadu atum asomar akai along ke chingthurvek pu lake. Seta nangli dukbom ahut pen ta akimi, lapen monit aphan kehelp kerap, la-anchot kali, pirthe along kereng-ak ason an aphan, un an akimi aphansi klem pon nangji. Nangli keduk keduk ong kubom seta nangli hala keklem pon o kedam pon mang keheno lok pulotangte, nangliphan Arnam ta nangrap un-edet tahai, lapen monit ta itum aphan nangrap un-edet tahai. Lalo. Lasi lalo keduk atum pulotangte keduk kethak kecho kejun ta isi kaita limit do nangji, lapen hala monit atum achethe pen mathadam amat kecho ekdom itum limit chochidet pulote lake methang si adai dopo. Ilitum ke lason mathadet tik ajahak atum, mo chilor aphi le kechoji kechothai kali pu ta kamatha do. Lasi itum ante reng-ak ahut le itum koson lo, kecho bomat ekthom pucho plak plak det keheno ma chidi. Lasi reng-ak ahut ta limit nangpo cho, lapen chilor aphi sitame lapulo reng-ak atum nangcholongpo. Mane ilitum ma ining hokang nangjilo, kereng-ak atum ta pirthe along monit dopiklang, purial atum dopiklang, iban erap atum dopiklang. Lalo, lasi lalo keduk a-family aphan mang ke neli lahai si pachini ponpo. Kecho kejun, kedo kethak, keklem kedam, ilitum dukbom pu aling le meheno klem pon thapre ne lapen chothap chophure ne dukbom lo pu aling le. Lalo, lasi keplang atum alam le non ba kachethan pon lonang. Ilitum plangdet aphi lote kosonsi monit atum do nangji lapen thak nangji. Plangdet aphi lo pulote ilitum monit atum jongsi ariteng along tangka dolo pulote amonit atum akamatha asap akarjang do. Ke monit atum pupo, mesen ahut le ining arong rete pudu mata ahok ke ahok lo. Seta itum mesen lo pu aling le itum ABC cheplang kujat lapu te heno. Laso apotsi monit atum aphan aning, itum aning vaipik an. Itum monit atum plangdet aphi lo pute monit aphan an kaprek aphan pasung ima pasung se lapen monit aphan rapji ma rapre. Anparta inut keplang lo pen kaprek kaprek itum alo keplang ma plang unde ke a-ot ador midi ma henodunji lahaihui ilitum aphan itum Arnam atum ekelang chari do. Ilitum ahok tema Arnam pen chingki boi longle seta nangli chetest non, nangli keklem kedam along pen chetest non mo, nanglitum approach longji. Lasi ahok lo, ilitum Arnam aphan kening chethebek nangji. Laso pensi ilitum monit pen chingki chethan nang. Ilitum plang olo, gari motor dolo, tangka dolo, lapen thangta chongdat nanglo pumat ilitum klem tap klem pulang ne. Ahok tema nangli keplang tang monit lo pute menmen keduk kedat tahai. Seta nangli methang achethe aphan ba, achihek tahai lapen jumhek tahai. Labangsi ardi Arnam atum nangpipo. Lasi alam abangke nang majok ahemtun non nangtum chingthur piklo pusita, ko-an ahem a-building le chikim longlo pusita, gari dami dami le chinam longlo pusitame ilitum aphan nangli neli konatsi kedam kedo, keklem kedam, inutvet kedo kethak kecho kejun ma details itum aphan heri nangchinidun la. Laso apotsi ilitum nangli chonghujoi akam ma keklem, nangli chojoi akam ma keklem, nangli meheno alam ma kejingje, lahaihui an to details sa itum aphan nangchinidun. Lalo, laso apotsi pangrum pai me pensi ilitum aphan epap dopo. Monit longle itum epap avedet pusitame Arnam along dokokpo. Lalo, athema monit atum ke thekdun longledet tahai, chinidundet tahai. Lahaihui alam an monit atum ke thekdun longledet akam keklem an ke lake Arnam atum alongsi cheparideng lo. Lapen monit atum thekdun lok an akam abangke monit atumsi adai ari enpo lapen bisarpo. Lalo, lasi plangdet aphi pusitame ilitum ba majok non ilitum ining chepaheno nangne, nanglitum a-family mo mantune pirthe, ilitum a-family pirthe along dobom nangji, rengdun dodun thak ni se nang pute meheno asai klepon than nangne, nangli tangka crorepati le do pusitame. Lalo, lasi bang pirthe adang non an keplang ta arol mane aron chilang rong rong lo. Monit atum aron le kechok lo pute Arnam ta ning sam lo seta ili monit atum kekroi kre ta dakang aphrang te heno ta ho pa kam si klemdet putang ke lake monit atum ning sai le det lo bang ke Arnam atumsi itum aphan adai nang enpo lake ilitum ining chibi me. Lasi pirthe along itum Arnam do lasi, laso apotsi kedo keplang atum sitame achethe bang isivet lo, lapen kedam ning atovar ta isivet lo, kevang ning ta atovar ta isivet lo, Arnam atum isivet si thikvet lo. Laso apotsi plangdet aphi, dobom aphi pusitame ilitum kedo kethak kecho kejun keklem kedam abangke ilitum iphong limit si do nang ilitum. Layong si ilitum mistake det, pine det lo pute nangli keme le chiklo arni som do-et pusitame, neli keplang le sining le kai pusitame, majok le pusitame, labangso pirthe aphan itum aphan nangpabiji aphan prap pigan. Lasi choro lo nanglitum bangso video nanglangdun apot, anuttin le nanglitum thedung thedung asaguri, prekjak prekjak kacharli atum do pusitame, plangdet ponji, crore crore ponji do aphi pusitame nanglitum monit aphan ahok alam thanpo lapen monit aphan kerap kerap akam chiklempo pusi neli ahin pen ningthelo lapen, lasi neli video abangke pini abangke ingtonpon koklo. Lasi bangso alam non jongsi nanglitum asap so kachikok do pute nanglitum share tha lapen like tha lapen subscribe iknon, Karbi Lamthe YouTube channel along lapen Facebook along tame, Facebook page tame nangtum Karbi Lamthe pu do ra tame pumri dam iknon. Lasonsi monit atum ilitum kai atum